तलब जो मैंने किया उनसे प्यार थोड़ा सा, तलब जो मैंने किया उनसे प्यार थोड़ा सा, वो हमसे कहने लगे, वो हमसे कहने लगे, करो इंतजार थोड़ा सा। मित्रों, आज मेरा जन्म दिवस है और मेरे जन्मदिन के उपलक्ष्य में आप सभी लोगों ने जो मुझे बधाई संदेश, शुभकामना संदेश और मुझसे टेलीफोन पर बात करके मेरा जो उत्साहवर्धन किया, यकीन मानें, मैं आप सबका बहुत दिल से शुक्रगुजार हूँ। आप सबको बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने मुझे जन्मदिन के अवसर पर इतना प्यार दिया। मैं कृतज्ञ हूँ आपका, ऋणी हूँ आपका। और मेरे द्वारा यही कोशिश रहेगी हमेशा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपका मनोरंजन करूँ और इस क्षेत्र में आगे बढ़ता जाऊँ और आप सब लोगों का साथ मुझ पर हमेशा बना रहे। इसी कड़ी में एक छोटा सा, मुझे आज कुछ ज़्यादा याद नहीं है, लेकिन मैं एक पुराने समय की छोटी सी बात कह के और इस प्रोग्राम, इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने की कोशिश करूँगा कि याद करो वो पुराने दिन, याद करो वो पुराने दिन, जब हम स्कूल जाते थे। हाय, वो यूरिया खाद की थैली में ढेर सारी पुरानियाँ कापियाँ भर भर के ले जाते थे। स्कूल में पढ़ाई कम करते थे, करते थे बहुत मस्ती, ऐसी मटरगश्ती करते थे, इतने आनंद आते थे। आज वो सब साथी बिछड़ गए, अपने अपनी रोटी की चाह में पता ही नहीं किधर गए। मित्रों, आज हम देखो, हमारे स्कूल के ज़माने के दोस्त हमें कभी-कभी ही मिलते हैं और जब मिलते हैं तो दिल को बहुत अच्छा लगता है। उन्हीं दिनों की बात हम आगे बढ़ाते हैं। याद करो, जब कोई पढ़ा लिखा आदमी या कोई उम्रदराज आदमी हमारे घर आता था, हमसे एक ही प्रश्न पूछता था हमेशा, "नाना, पट्टी पहाड़ा कहाँ तक आवे थारे?" अन हमारे पट्टी पहाड़ा को नाम सुने, अने हमारे यानी असो भीतरे से बहुत बरात होगी कि काय के पट्टी पहाड़ा को पूछी रहे है। कोई भी पावणो आतो, कोई भी मेहमान आता तो बस एक ही बात, "नाना, पट्टी पहाड़ा कहाँ तक आवे थारे?" तो भैया, पट्टी पहाड़ा, मने क्यो, "बा, 5 तक आवे।" "नी, नी रे, हमारा नाना के तो 20 तक पट्टी पहाड़ा कंठस्थ याद है। हमारा नाना के तो 20 तक पट्टी पहाड़ा कंठस्थ याद है। अब यो देखो, हमारो नानो रोहित, यो तमारे 3 को पट्टी पहाड़ो बोली ने बतावे, कौन कैसे बोली के बतावे? जरा बता बेटा, 3 को पट्टी पहाड़ो बोल। हाँ, हाँ, बताओ। यो शरमई गयो, 3 को पट्टी पहाड़ो बोलने में छोरो शरमई गयो।" अने हमारे से सब जगह ये पूछता। तो मने, एक बा पावणा आया तो ना बा के क्यो, "3 को 3, 3 दून 6, 3 तिया 9, 3 चौक 11, 3 पंजे 17।" "अरे छोरा, थारे 3 को पट्टी पहाड़ो ढंग से याद नी?" "हाँ, याद है, याद है, याद है बा। इनके याद है, याद है, याद है बा।" "अरे यार, हमारा छोरा का तो 20 तक पट्टी पहाड़ा याद है।" तो मने क्यो, "बा, 5 को पूछो नी यार, म्हारे 5 को पट्टी पहाड़ो पूछो।" "ना, 3 को ज बोलनो पड़ेगो।" "ठीक है बा, फिर से बोलूँ, ध्यान से सुणजो, हूँ तो म्हारो ध्यान अईं चली गयो थो, हूँ चुकड़ी गयो थो।" "हाँ, फिर से बोल नाना।" "3 को 3, 3 दून 6, 3 तिया 9, 3 चौक 12, 3 पंजे 17, 3 छंग 18, 3 सतु 21, 3 आठू 25, 3 नमा की 33, 3 धाम 30।" "अरे वाह यार, छोरा के पट्टी पहाड़ा याद है। हाँ, 3 को पट्टी पहाड़ो सही साठ बोलियो," एक पाऊँ म्हारे न्यू के। "हाँ, चलो।" मने क्यो, "बा, 5 को पूछो, 5 को।" तो कहे, "नहीं, 5 को नहीं, चल अनाराम बोल।" कहे के, "चल अनाराम बोल।" तो मने क्यो, "बा, अनार का, आम का।" मने क्यो, "बा, एक बार तम बोल दो।" "हाँ भाई, म्हारी उम्र अनाराम बोलवा की है? म्हारा ने दो तीन छोरा छोरी ने तू अनाराम बोलावे म्हा कने।" तो मने क्यो, "चलो ठीक है बा।" हाँ, वी बा म्हारे से एक प्रश्न न्यू पूछे, "क्यों रे नाना?" मने क्यो, "हाँ बा।" "सितोलिया में कितनी दड़ी रे?" सितोलियो खेलता नहीं पुराना जमाना में, सात ठिकरी धर लेता और गेंद से। सितोलिया में कितनी दड़ी रे, ना बा ने पूछो तो मने क्यो, "बा, एक दड़ी रे।" "अच्छा, अन ठिकरी कितरी रे नाना सितोलिया में? ठिकरी कितरी रे?" तो मने क्यो, "बा, सात ठिकरी रे सितोलिया में। यो कई पूछो तम हमारे से, खेलकूद को तो कोई भी पूछ लो तम हमारे से। खो खो खेलता याद म्हारे, म्हारे झाड़ पे चढ़ता याद, म्हारे छिपणा छे खेलता याद।" "अच्छा, अब या बता कि उनी सात ठिकरी ना में से एक ठिकरी फूटी जाए तो कितरी बचे? सितोलिया में तम दड़ी की मारो अन एक ठिकरी फूटी जाए तो कितरी बचे?" तो मने क्यो कि "बा, पांच ठिकरी बचे।" "अरे, थारे तो 7 तक गिनती ज याद है नी यार।" तो मने क्यो, "बा, क्यों?" तो कहे के, "सात ठिकरी में से एक फूटी जाए तो छह ठिकरी बचे नाना।" तो मने क्यो, "बा, छह नी बचे। जब सितोलिया में हम जोर से मारां अने एक ठिकरी फूटी जाए ने एक बहुत दूर जई ने पड़े, पांच ही बचे बा।" यो भी बा कहे कि हाँ, यो छोरो होशियार है, यो छोरो होशियार है, यो आगे जई ने जरूर इका बाप को नाम रोशन करेगो। यो बहुत लोग ना के दांत कड़ावेगो अन बहुत लोग हुण इके चावेगा। असा सब पुराना समय की तो बात अलग थी, बात अलग थी। और वो पुराने लोग अलग थे। ऐसा मजा आता। ये टीवी, रेडिया, चैनल, ये मोबाइल ये तो आज का जमाना में चली रहा है। पुराना समय में लोग एक दूसरा की टांग खींचता, एक दूसरा की मदद करता, एक दूसरा का लिए बिल्कुल बहुत। अब पुराना समय की बात ना पर तो बहुत वीडियो बनने वाला है और बहुत आनंद आने वाला है। आज को तो ये छोटो सो वीडियो म्हारा जन्मदिन के उपलक्ष्य में आप सब लोग हुण का लिए मने तुरंत अभी तैयार करियो है। और सबके एक बार पुनः जय सिया राम, जय हर हर महादेव, जय महाकाल, जय श्री राम।